Karna kalo katong biking jahat ini bisa dilihat oleh seluruh masyarakat, maksudnya tinggal katong bali khamar sa to, bali sopi sabotol, katong dudu minum di depan jalan saja, orang su lia katong biking dosa. Tapi kalo katong berbuat baik ini susah, maksudnya seng dilihat. Ketika katong biking baik skali, katong pung Maaf jo, sederhana ni. kejelekan skali dong carita to, padahal katong biking baik ini. Tapi memang katong biking baik ini seng dilihat di dunia, tapi kalo ketika katong maninggal, nah, itu yang nanti baru katong rasakan akang, maksudnya janji-janji Allah ada par katong to. Beta jua bersyukur, maksudnya beta bisa seperti yang skarang ini to. Dulu tu, kalu polsek sih mangkali seng kuat hitung, sering kasus. Kasus, seng kuat hitung. Dapa potong, dapa tikang deng linggis. Pernah dapa potong, pernah dapa tikang deng linggis, pernah hantam orang. Orang bilang katong barmaeng aer, katong babasa, katong barmaeng api, katong tabakar. Jadi dulu tu beta seng bisa lewat Hurnala sampe barapa tahun, 5 tahun ka apa. Karna musu di mana-mana to. Tapi alhamdulillah dengan beta hijrah, dong lia yang dia lari deng, maksudnya waktu sholat, dia lari deng songko, pakeang sholat. Alhamdulillah, maksudnya ni dia bisa kaya bagitu to, maksudnya alhamdulillah katong seng mo maeng nakal-nakal lai, katong su bisa bebas mancari tenang, seng tako-tako lai. Dong balom, orang yang pernah. Bolom, belum pernah. Kasi pesan-pesan supaya dong. Tapi deng video kali ini mudah-mudahan dong nonton, to. Insya Allah to. Dong bisa paham bahwa skarang su seng kaya dolo. Iyo. Katong kaya bagini katong tenang, karna dunia ni tampa mati. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Semua yang bernyawa akan merasakan sakratul maut. Jadi, apa yang katong mo cari lai kalo dunia ini nanti katong mati kas tinggal akang? Karna katong ini su dibodohin. Tapi dong biking, maksudnya parampuang sa dong biking pelem-pelem porno untuk katong umat muslim, katong nonton, katong praktek gaya-gaya bagini. Ada yang gaya jongko-jongko. Coba tau ini, seng tau ini itu. Katong ini bukang manusia, ini bukang anjing to. Betul. Sementara katong, maaf-maaf to, maksudnya sebelum katong mau, maksudnya katong mo bersetubuhan to, maksudnya itu aja musti katong baca doa pele-pele setan dolo. Kalo seng, iblis yang bersetubuhan deng katong punya sang istri dolo. Jadi katong mo pigi di maso kamar mandi, musti katong baca doa. Maksudnya kalo katong buang aer basar, katong seng baca doa, jadi iblis itu dia ada yang dia kincing katong kapala, ada yang dia goso katong seluruh najis itu di katong pung badan, tapi kan katong seng lia. Ka bagemana, Ustad? Maksudnya ujian-ujian kalo datang par katong, katong mampu lalui. Maksudnya janji Allah itu par katong ada, maksudnya katong petik seluruh isi buah-buahan yang ada dalam surga to. Janji Allah itu ka, maksudnya itu karna ketika ose masih di dunia, ose pung kesabaran yang ose mampu, cobaan-cobaan datang, ose mampu lalui itu ka. Kaya Allah berfirman itu ka, dalam surat Al-Baqarah itu ka, "Aku takkan merubah nasib kaumku, terkecuali kaumku yang merubah nasibnya sendiri." Jadi, kalo katong seng cari hidayah, masa hidayah yang mo cari katong, kan seng mungkin. Tapi insya Allah maksudnya katong samua ini harus istiqomah to, mati keadaan husnul khatimah to, jang keadaan kufur, stenga mati. Karna orang Islam seng pernah ada mati keadaan kafir, cuman kufur. Makanya katong bersyukur jadi orang Islam to. Katong harus bangga. Katong kaluar dari rahim ibu itu su ada perjanjian samua. Katong pung rejeki, katong pung kematian, itu su ada perjanjian samua. Katong juga, maksudnya Allah, maksud tanya katong, maksud apakah katong siap, maksudnya untuk, maksudnya ikut Dia punya perintah-perintah, akan bersujud kepada-Nya. Katong mampu, katong bilang siap, makanya katong dilahirkan, maksud sampe skarang ini. Tapi banya kan manusia yang ingkar. Sudah bertanya, Bang. Biking dong su tau, skarang bagini. Banya kan manusia ini, dong su tau khamar itu dosa. Kanapa dong harus dikonsumsi? Itu kan sangaja to. Jadi kalo katong su tau dosa baru katong berbuat, itu dosa itu dua kali lipat. Lebe katong yang seng tau baru katong berbuat. Itu baru ketika katong seng tau baru katong rasa salah, berdosa, baru katong sholat ka, to. Karna biar ose punya dosa itu basar lai, tetap Allah akan ampuni. Maksudnya orang bilang, "Ih, ose ini, ose pake tato, ose pake ini," asal Allah bisa ampun. Beta pernah bilang, maksudnya orang pernah bilang beta, "Eh, sama sa sholat baru ada dosa, baru ada tato," to. Beta bilang, "Lebih baik orang bertato ke masjid daripada orang seng bertato seng ke masjid." Widih. Karna Batul. antara tobatan ini, itu urusan Allah dan manusia, bukan manusia deng manusia. Jadi, nanti katong yang jalani saja to. Karna urusan bertobat ini kan manusia deng Allah, bukan manusia deng manusia. Tapi awal dong bicara bagitu jua katong, maksudnya beta jua rasa kaya bagimana, sampe beta amper songko jato. Tapi alhamdulillah, tapi beta semakin dudu deng, maksudnya yang lebih tau to, lebih tau Islam. Beta sering-sering maksudnya carita, dong kasi-kasi pemahaman par beta, alhamdulillah masih istiqomah to. Maksudnya katong su tau ini, ular Syuja'ul Aqra itu, dia pung panjang itu 1 hari 1 malam. Dia pung kuku itu terbuat dari besi yang tajam itu dari neraka, dari neraka. Dia pung mata itu paling panas, terbuat dari api neraka. Dia akan datang par katong dalam kubur. "Aku Syuja'ul Aqra, aku makhluk ciptaan Allah. Aku diutus untuk memukulmu. Karena kamu tinggalkan sholat duhur sampai di sholat asar, dan kamu tinggalkan sholat asar sampai di sholat magrib, dan kamu tinggalkan sholat magrib sampai di sholat isya, dan kamu tinggalkan sholat isya sampai di sholat subuh." Maka dia pukul katong deng dia pung ekor saja katong tamaso dalam tana tu 70 hasta. 70 hasta itu 40 meter. Baru dia angka katong, baru dia lingkar katong, bolom ajab-ajab Allah yang laen to, stenga mati. Lebe di neraka to, maksud kalu su di neraka katong dapa siksa itu rame-rame. Tapi kalu dalam kubur, katong sandiri. Head to head. One one ini. To? Coba tadi, makanya orang di dalam kubur itu dong kata cuman dua. Kiamat. Kiamat itu untuk apa? Siksaan kubur dihentikan. Dan, "Ya Allah, tolong kembalikan aku ke dunia, walaupun cuman sedetik untuk bersujud kepada-Mu." Tapi su terlambat. Tarima jua ka? Lupa. Lupa, lupa di dunia to. Sapa mo help, to? Masih di dunia. Sapa mo help? Masih di dunia, sapa mo help? Banya orang dong berbondong-bondong, lu-lu gua-gua. Dong seng tau ajar agama ni yang penting. Katong pung masa, katong ditanya samua, dituntut samua, maksudnya dari katong pung ponaan-ponaan, katong ajar dong kasi, pokoknya itu dituntut samua. Tetangga-tetangga, "Faisal ini, dia pi sholat baku lewat deng beta, dia seng pernah ajak beta." Itu dituntut samua, ditanya samua. Jadi katong amal itu saparu bisa katong kasi par dong. Karna katong seng pernah mengajak dong untuk ke masjid. Tapi insya Allah musti katong ajak dong to. Tapi jang paksa, maksudnya palang-palang. Yang penting katong su mengingatkan. Dong seng mau jua terserah to. Intinya su ada jawaban par katong di depan Allah. Su pernah mengajak. Su pernah mengajak dia. Bedanya sholat di rumah deng di masjid bagi kaum laki-laki? Maksudnya bedanya di, maksudnya dia pung pahala to. Pahala. Pahala kan lebih besar itu maksudnya di masjid, berjamaah to. 29 kali. Daripada di rumah sandiri. Memang kan karna sholat ini seng ada dia pung alasan, itu wajib. Seng bisa sholat badiri, dudu. Seng bisa dudu, tidor. Seng bisa tidor, gerakan mata. Seng bisa gerakan mata, hati. Karna sholat ini wajib, katong bersyukur cuman lima waktu. Coba kalu 40 waktu, katong karja apa di dunia? Mo cari makang par anak istri bagimana? Sementara Rasulullah janji par katong, nafkahilah anak istrimu dengan cara berdagang. Jadi kalu katong sholat itu, dolo tu kalu bukang lima waktu, kalu 40 waktu, katong mo cari uang untuk katong mo kas makang katong anak bini bagimana? Makanya katong pung kewajiban samua. Makanya katong harus bersyukur dengan ada, maksudnya Rasulullah dia minta doa kepada Allah biar akang turun lima waktu, katong waktu lebih banya to. Sholat itu cuma 1 hari lima kali. Di waktu siang, di waktu sore, di waktu malam, dan di waktu pagi. Itu saja. Katong waktu lebih banyak untuk mancari-cari uang. Katong cari uang dari pagi jam 12, su jam 12 pulang mandi do, siap-siap sholat duhur to. Dudu ojek-ojek mancari-cari uang, su waktu asar ini su 3:30 ni beta pulang mandi lai do. Abis itu su turung asar ojek sadiki, su mo jam 6 ni beta pulang mandi lai par sholat isya deng magrib. Sebenarnya katong waktu lebih banya. Baru katong yang atur waktu. Makanya banyak ini kan manusia yang iko nafsu. Karna nafsu itu, manusia pung nafsu ni basar. Nah, manusia pung nafsu itu paling basar karna Allah ciptakan nafsu dan akal. Allah bertanya kepada akal, "Wahai akal, aku siapa dan kamu siapa?" Akal jawab, "Aku adalah hamba-Mu dan kamu adalah Tuhanku." Terus tanya nafsu, "Wahai nafsu, kamu siapa dan aku siapa?" Nafsu katakan, "Aku adalah aku, kamu adalah kamu." Allah suruh angkat nafsu itu buang ke dalam api neraka itu selama 100 tahun. Angkat dia kembali, tanya dia ulang lai, "Wahai nafsu, aku siapa dan kamu siapa?" Jawaban masih sama lai. Makanya katong manusia ini nafsu kantal, nafsu. Jadi katong banyakan iko nafsu. Makanya kalo katong karja iko nafsu, nafsu itu pembuatan iblis. Memang kerja terburu-buru,